Singx Nzung Sou da'5 zaang. Daux gaux tov Ziouv beu jienv. O Ziouv aac, tov meih baeng normh muangx yie nyei waac. Tov muangx haiz yie njunh nyei qiex. Yie nyei Hungh, yie nyei Tin-Hungh aac, tov muangx yie heuc jienv nyei qiex, weic zuqc yie dorng jienv meih daux gaux. O Ziouv aac, lungh ndorm meih muangx duqv haiz yie nyei qiex. Lungh ndorm nziouv yie jouh meih, yaac zuov meih dau yie. Meih se maiv zeiz a'hneiv waaic sic nyei Tin-Hungh. Orqv mienh maiv haih caux meih yiem. Ceng-hlo nyei mienh maiv duqv souv meih nyei nza'hmien. Da'faanh zoux orqv nyei mienh meih nzorng haic. Meih mietc nzengc gorngv-baeqc nyei mienh. Daix mienh nyei mienh caux nduov mienh nyei mienh, Ziouv youx haic. Mv baac yie ganh aeqv, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv haic mienh, yie ziouc duqv bieqc meih nyei biauv. Yie oix taaih meih, yaac hungx jienv meih nyei cing-nzengc biauv baaix. O Ziouv aac, laaix yie nyei win-wangv, tov meih yienz yie gan meih zoux horpc nyei jauv. Tov bun yie yangh meih weic yie yietc liuz nyei jauv. Win-wangv nyei nzuih maiv maaih zien waac. Ninh mbuo nyei hnyouv kungx oix zoux mietc. Ninh mbuo nyei jangx-hoh hnangv wetv tong nyei janx-daic zouv nor. Ninh mbuo longc mbietc gorngv waac nduov mienh hnangv. O Ziouv aac, tov dingh ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo daav nyei za'eix hoic ninh mbuo ganh. Laaix ninh mbuo baamz nyei zuiz camv, zorqv ninh mbuo zunc cuotv mingh, weic zuqc ninh mbuo ngaengc meih. Mv baac da'faanh kaux meih wuov deix oix zuqc orn-lorqc, bun ninh mbuo zien-zien njien-youh nyei baaux nzung. Tov beu jienv ninh mbuo, weic bun hnamv meih nyei mengh wuov deix kaux meih duqv njien-youh. O Ziouv aac, meih ceix fuqv bun zoux horpc nyei mienh. Meih korv-lienh beu jienv ninh mbuo hnangv torngv-baaih nor. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo jouh meih, ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih ziepc zuoqv yaac muangx haiz yie mbuo daux gaux nyei waac. Ih hnoi ei jienv naaiv yiem Singx Nzung Sou da'5 zaang daux gaux, tov Ziouv ganh korv-lienh. Maiv daan yie ganh hnangv, yaac daux gaux weic dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix qiex nyei mienh. Ih hnoi dongh koi hnyouv caux jienv daux gaux nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv yaac fih hnangv nyei muangx haiz ninh mbuo hnyouv daux gaux jouh meih nyei qiex oc, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie nyei Tin-Hungh aac, yie nyei Tin-Hungh, weic zuqc yie dorng jienv meih daux gaux. Tin-Hungh aac, ih hnoi tov meih muangx haiz yie daux gaux nyei waac, yaac tov meih muangx haiz yie mbuo nyei mienh muoz daux gaux nyei waac. Maiv gunv ninh mbuo yiem haaix daux gaux, yiem ndeic-liuh, yiem biauv, gem jienv, zueiz njiec, souv jiez sin, gueic njiec, nzauh jienv, kuonx hnyouv jienv daux gaux lorz meih. Tov meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac oc, Ziouv Tin-Hungh aac. O Ziouv aac, lungh ndorm meih muangx duqv haiz yie nyei qiex. Lungh ndorm nziouv yie jouh meih, yaac zuov meih dau yie. Ih hnoi naaiv, tov Ziouv muangx haiz yie mbuo daux gaux nyei qiex. Tov Ziouv dau, weic zuqc yie mbuo zuov muangx Ziouv dau nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac daux gaux. Meih se maiv zeiz a'hneiv waaic sic nyei Tin-Hungh. Orqv mienh maiv haih caux meih yiem. Weic naaiv, Ziouv Tin-Hungh aac, meih a'hneiv nyei se ziepc zuoqv hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, cing-nzengc nyei mienh, dongh zuqc Ziouv saa cing-nzengc daaih, dongh nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh guangc nqoi, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh laengz ganh se zuiz-mienh, qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nzaaux ganh nyei zuiz nyei mienh, oix gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien jouh meih. Mv baac haaix dauh dongh ngaengc jienv Ziouv Tin-Hungh, haaix dauh dongh maiv nyiemc zuiz, fai maiv kangv guangc zuiz nyei jauv, maiv haih yiem Ziouv nyei nza'hmien jouh meih, weic zuqc meih maiv haih haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac, weic zuqc zuiz nqaeqv jienv daux gaux nyei waac. Ging-Sou gorngv meih se maiv zeiz a'hneiv waaic sic nyei Tin-Hungh. Orqv mienh maiv haih caux meih yiem. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh, nzaaux nzengc yie mbuo nyei hnyouv, nzaaux nzengc yie mbuo nyei maengc, nzaaux nzengc yie mbuo hnamv nyei jauv haih doix Ging-Sou nyei waac, yiem Ziouv nyei nza'hmien jouh meih. Ceng-hlo nyei mienh maiv duqv souv meih nyei nza'hmien. Da'faanh zoux orqv nyei mienh meih nzorng haic. Naaiv se Ziouv ganh nyei fiem-fingx, Ziouv nyei maengc, Ziouv nyei nyungc zeiv biux mengh cuotv gorngv Ziouv Tin-Hungh se maiv a'hneiv ceng-hlo nyei mienh. Liuz Ziouv Tin-Hungh yaac maiv a'hneiv orqv mienh, weic zuqc meih nzorng haic, weic zuqc meih se benx Tin-Hungh dongh a'hneiv suonc hnyouv suonc eix, dongh a'hneiv bun Ziouv Tin-Hungh ganh gunv nyei mienh, nyiemc ganh zoux faix, bun Ziouv Tin-Hungh tengx korv-lienh. Meih yaac mietc nzengc gorngv-baeqc nyei mienh. Daix mienh nyei mienh meih youx haic. O Ziouv Tin-Hungh, naaiv se Ziouv ganh porv mengh yiem Singx Nzung Sou da'5 zaang da'6 yiemc, bun yie mbuo duqv buatc gorngv meih mietc nzengc gorngv-baeqc nyei mienh. Weic naaiv ih hnoi se gorngv maaih haaix nyungc maiv cing-nzengc, maaih haaix nyungc gorngv-baeqc yiem Ziouv nyei nza'hmien nor, Ziouv aac, tov meih guangc zuiz bun yie mbuo oc. Tov meih guangc zuiz, se gorngv yie mbuo gorngv-baeqc nduov mienh, gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh, weic zuqc meih oix mietc nzengc. Weic naaiv tov meih korv-lienh njoux yie mbuo, bun yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo gorngv nyei waac za'gengh zien nyei, baengh fim nyei, doix Tin-Hungh nyei waac. Maiv maaih gorngv-baeqc nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc cuotv daaih, yaac maiv maaih nduov mienh nyei hnyouv, weic zuqc Ziouv maiv a'hneiv naaiv nyungc hnyouv. Ziouv youx haic nduov mienh nyei mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih saax yie mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih, saax yie nyei maengc, yie nyei hnyouv haih benx cing-nzengc nyei hnyouv, maiv maaih nduov mienh nyei hnyouv, maiv maaih gorngv-baeqc nyei hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv haic mienh, yie ziouc duqv bieqc meih nyei biauv. Yie oix taaih meih yaac hungx jienv meih nyei cing-nzengc biauv baaix. Yiem Ziouv nyei nza'hmien, yiem Ziouv nyei cing-nzengc biauv, yiem Ziouv nyei leiz-baaix dorngh, yiem Ziouv nyei cing-nzengc dorngx weic baaix meih, ceng meih, zoux leiz-baaix zaangc meih Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv aac, laaix yie nyei win-wangv, tov meih yienx yie yaac tengx yie. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx mienh muoz-doic. Tov bun yie yangh meih weic yie yietc liuz nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo haih ganh haih yangh yietc liuz nyei jauv, dongh ziangh maengc nyei jauv, dongh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih muangx haiz yie mbuo nyei mienh muoz, dongh daux gaux jouh meih, dongh liepc dingc hnyouv yangh Tin-Hungh nyei jauv nyei mienh muoz. Maiv gunv naaiv diuh jauv benx hepc nyei jauv, maiv gunv naaiv diuh jauv benx aqc haic nyei jauv, maiv gunv naaiv diuh jauv benx dongh ndo wuov oix zuqc siev ziex nyungc, taux oix zuqc siev maengc, guangc maengc weic yangh Tin-Hungh naaiv diuh jauv, yaac oix zuqc tov Tin-Hungh tengx bun yie mbuo haih maaih hnyouv dingc hnyouv maiv guangc Tin-Hungh nyei jauv. Tov bun yie yangh meih weic yie yietc liuz nyei jauv, hnangv Ndaawitv Hungh nyei hnyouv dongh jouh meih. Weic naaiv ih hnoi yie yaac fih hnangv nyei daux gaux, tov Tin-Hungh tengx yie ganh, tengx mienh muoz-doic dongh daux gaux ih hnoi naaiv, dongh muangx haiz naaiv deix qiex, muangx haiz naaiv deix daux gaux nyei waac nyei mienh muoz, bun ninh mbuo liepc dingc hnyouv yangh yietc liuz nyei jauv, weic zuqc win-wangv nyei nzuih maiv maaih zien waac. Ninh mbuo nyei hnyouv kungx oix zoux mietc. Ninh mbuo nyei jaang-hoh hnangv wetv hong nyei janx-daic zouv nor. Ninh mbuo longc mbietc gorngv waac nduov mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun naaiv deix jauv leih nqoi dongh sienx Ziouv nyei mienh muoz. Maiv dungx bun ninh mbuo zuotc orqv mienh win-wangv nyei nzuih gorngv nyei waac. Maiv dungx bun ninh mbuo zuotc orqv mienh nyei hnyouv kungx oix zoux mietc nyei hnyouv. Maiv dungx bun yie mbuo zuotc dongh orqv mienh nyei jaang-hoh dongh hnangv wetv hong nyei janx-daic zouv nor. Longc mbietc gorngv waac nduov mienh, naaiv se orqv mienh. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx Giduc mienh, dongh Ziouv lengc jeiv liepc yaac ginv daaih benx cing-nzengc nyei mienh, haih biaux ndutv naaiv deix jauv, yaac guangc nqoi jaang-hoh dongh wetv tong hnangv janx-daic zouv. Mbietc dongh gorngv waac nduov mienh, hoic mienh, ki mienh, zeux mienh nyei waac, zeux mienh nyei mbietc. Tov leih go Giduc mienh, leih go yie mbuo nyei hnyouv, leih go yie mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei mbietc, longc yie mbuo nyei mbietc ceng Tin-Hungh, longc yie mbuo nyei jaang-hoh baaux nzung ceng Ziouv, longc yie mbuo nyei mbietc ceng Tin-Hungh, ceix mienh, orn mienh, njoux mienh, korv-lienh mienh, gorngv waac orn mienh nyei hnyouv, ceix mienh nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. O Ziouv aac, tov dingc ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo daav nyei za'eix hoic ninh mbuo ganh, laaix ninh mbuo baamz nyei zuiz camv, zorqv ninh mbuo zunc cuotv mingh weic zuqc ninh mbuo ngaengc meih. Ziouv Tin-Hungh aac, orqv mienh oix zuqc dingc zuiz. Ngaengc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc dingc zuiz. Tov Ziouv ganh korv-lienh bun yie mbuo maiv ngaengc Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo a'hneiv muangx Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh mienh muoz-doic dongh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun ninh mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, baac da'faanh kaux meih wuov deix oix zuqc orn-lorqc. Haaix dauh dongh kaux meih wuov deix ziouc duqv maaih orn-lorqc, bun ninh mbuo zanc-zanc njien-youh nyei baaux nzung. Tov beu jienv ninh mbuo weic zuqc hnamv meih nyei mengh wuov deix kaux meih duqv njien-youh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih tengx yie mbuo mienh muoz ih hnoi benx dongh hnamv Ziouv nyei mienh, maaih orn-lorqc, maaih njien-youh, baaux nzung, zanc-zanc ceng Ziouv, zanc-zanc baaux nzung. Tov meih beu jienv ninh mbuo, weic bun ninh mbuo maaih njien-youh duqv baengh orn, weic zuqc ninh mbuo hnamv meih. Weic naaiv yie daux gaux weic mienh muoz-doic ih hnoi dongh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic, dongh maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh, dongh maaih hnyouv ziec nzengx oix zoux horpc nyei jauv. Tov meih korv-lienh yaac ceix fuqv ninh mbuo ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun meih nyei orn-lorqc bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, bun meih nyei njien-youh bieqc taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maaih njien-youh orn-lorqc, maiv gunv zuqc ging-borqc, maaih njien-youh orn-lorqc, maiv gunv zuqc baengc hoic jienv, maaih njien-youh orn-lorqc, maiv gunv buangh zuqc win-wangv fai buangh zuqc tuix bouc nyei ziangh hoc, buangh zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, buangh zuqc kouv ga'naanh nyei ziangh hoc, maiv gunv maiv maaih zinh nyaanh fai maiv maaih ga'naaiv, baamh gen qiemx longc nyei jauv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac, yaac muangx haiz dongh ih hnoi daux gaux nyei waac. Tov meih korv-lienh beu jienv ninh mbuo ei jienv meih laengz nyei waac. O Ziouv aac, meih ceix fuqv bun zoux horpc nyei mienh. Meih korv-lienh beu jienv ninh mbuo hnangv torngv-baaih nor. Weic naaiv tov Ziouv ganh laengz ei jienv meih nyei waac beu jienv dauh dauh mienh muoz-doic dongh muangx haiz Ziouv Ging-Sou nyei waac, dongh ih hnoi jouh meih nyei mienh muoz, ih hnoi dongh ninh mbuo kaux meih nyei mienh muoz. Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc. Tengx ninh mbuo, beu jienv ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, bun ninh mbuo yiem meih Ziouv nyei nza'hmien ziux goux beu jienv ninh mbuo oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Meih se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, dongh ei jienv Ging-Sou waac zoux nyei Ziouv, dongh yie mbuo kaux duqv wuonv nyei Tin-Hungh. Weic naaiv yie mbuo jouh meih ih hnoi tov Ziouv korv-lienh, daux gaux tov Ziouv beu jienv dauh dauh mienh muoz, beu jienv ninh mbuo nyei maengc, sienx fim, lingh wuonh taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Tov Ziouv korv-lienh beu jienv ninh mbuo leih orqv nyei mienh, orqv nyei hnyouv, orqv nyei mbietc, orqv nyei nzuih, weic haih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh muoz. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh muoz nyei hnyouv, ceix ninh mbuo nyei sienx fim souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv gunv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, maiv gunv zuqc ging-borqc, maiv gunv zuqc siouc kouv fai jomc kouv ga'naanh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh, tov meih Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem. Tov meih Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac bun meih nyei njang-laangc bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv yiem meih Ziouv Tin-Hungh daaih, maaih hnyouv qaqv yiem Ziouv Yesu nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei maengc, ceix ninh mbuo sienx fim souv jiez sin daaih, nanv wuonv Ging-Sou nyei waac, nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Meih ziepc zuoqv muangx haiz yie mbuo daux gaux ih hnoi naaiv. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv yie mbuo hnamv nyei mienh muoz-doic oc. O Ziouv aac, yie nyei win-wangv ndongc naaiv camv. Oix hoic yie wuov deix jaa camv jienv faaux. Maaih mienh camv hnangv naaiv gorngv yie, Tin-Hungh maiv tengx ninh aqv. Mv baac Ziouv aac, meih zoux yie nyei torngv-baaih weih gormx yie. Meih zoux yie nyei njang-laangc tengx yie caux duqv m'nqorngv jiex. Yie heuc jienv tov Ziouv, ninh yaac yiem ninh nyei cing-nzengc mbong dau yie. Yie bueix njiec m'njormh mingh. Yie aengx nyie daaih weic zuqc Ziouv beu jienv yie. Maiv gunv maaih waanc-waanc dauh win-wangv weih gormx yie, yie yaac maiv gamh nziex. O Ziouv aac, daaih maah! O yie nyei Tin-Hungh aac, njoux yie maah! Weic zuqc meih mbaix yie nyei yietc zungv win-wangv nyei kamx-bui, mborqv orqv mienh nyei nyaah nauv. Njoux en se yiem Ziouv daaih. Tov ceix fuqv bun meih nyei baeqc fingx. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. O yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, meih se dongh yie mbuo maaih lamh hnamv yaac kaux duqv nyei Tin-Hungh. Yietc liuz ziangh jienv yaac baengh fim maaih qaqv maaih hatc maaz haic nyei Tin-Hungh. Meih yietc liuz maiv goiv yienc, yietc liuz ziangh jienv, bun taux maanc fingx mienh doic jiex doic maaih lamh hnamv. O Ziouv aac, maiv gunv yie mbuo yiem naaiv baamh gen, ih hnoi oix zuqc buangh win-wangv ndongc haaix camv, oix zuqc buangh mienh hoic, mienh ging-borqc, maiv gunv camv jienv faaux hnangv Ndaawitv Hungh oix zuqc buangh nyei ziangh hoc. Maaih mienh camv nyei gorngv mbuox dongh sienx Ziouv nyei mienh gorngv, Tin-Hungh maiv tengx ninh mbuo aqv. O Ziouv Tin-Hungh aac, maaih ziex nzunc yie mbuo yiem naaiv baamh gen, orqv mienh buatc duqv longx camv jienv faaux. Kuv mienh oix ei jienv Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ging-Sou zoux horpc nyei jauv nyei mienh gunv zoux buatc gunv sueih jienv mingh. Mbuo haaix jangx Tin-Hungh maiv tengx ninh mbuo nor? Mv baac naaiv se mbuo baamh mienh buatc nyei jauv. Baamh mienh laaic duqv Tin-Hungh maiv tengx dongh sienx Ziouv nyei mienh, weic zuqc buatc sienx Ziouv nyei mienh zaqc zuqc siouc kouv, buangh zuqc ga'naanh, buangh zuqc ging-borqc, buangh zuqc hoic, buangh zuqc baengc. Weic naaiv zoux bun ziex dauh laaic duqv Tin-Hungh maiv dau yaac maiv haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac, ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv tengx aqv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se bieqc hnyouv dorngc nyei jauv. Ging-Sou gorngv, Mv baac Ziouv aac, meih zoux yie nyei torngv-baaih weih gormx yie. Meih zoux yie nyei njang-laangc tengx yie caux duqv m'nqorngv jiex. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh, meih tengx yie mbuo dongh siouc kouv nyei mienh, dongh zuqc ging-borqc nyei mienh haih caux duqv m'nqorngv jiex, dongh buangh zuqc ging-borqc, buangh zuqc hoic, buangh zuqc baamh gen nyei zeqc naanc haih caux duqv m'nqorngv jiex yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv yie heuc jienv tov Ziouv, weic zuqc meih oix muangx haiz, ei jienv Ging-Sou nyei waac gorngv, meih yiem cing-nzengc nyei mbong dau yie. Yie bueix njiec m'njormh mingh. Yie aengx nyie daaih weic zuqc Ziouv beu jienv yie. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Naaiv se Ziouv ganh korv-lienh ceix en ceix fuqv bun taux dongh kaux yaac bangc Tin-Hungh nyei mienh. Ih ndorm tov Ziouv korv-lienh dongh muangx haiz yaac ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daux gaux nyei mienh muoz, dongh ih hnoi muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac nyei mienh muoz, dongh ih zanc muangx jienv nyei mienh muoz. Daux gaux weic ninh mbuo, ih ndorm bun ninh mbuo maaih qaqv maaih zieqv nyei baengh orn nyie daaih. Maiv gunv maaih win-wangv waanc-waanc dauh weih gormx ninh mbuo, maiv gunv maaih ndau wuov baengc, maaih la'nyauv nyei sic hoic jienv ninh mbuo, mv baac ei jienv Ging-Sou nyei waac bun ninh mbuo maaih sienx fim yaac maiv gamh nziex. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, maiv gunv maaih waanc-waanc dauh win-wangv weih gormx yie, yie yaac maiv gamh nziex, weic zuqc yie maaih Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv aac, daaih maah! O Ziouv Tin-Hungh aac, njoux yie maah! Tov Tin-Hungh korv-lienh yaac njoux dongh siouc kouv nyei mienh. Tov Tin-Hungh korv-lienh yaac tengx dongh buangh zuqc ging-borqc nyei mienh. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac daaih korv-lienh tengx dongh buangh baengc hoic jienv nyei mienh muoz. O Ziouv aac, daaih maah! O yie nyei Tin-Hungh aac, njoux yie maah! Njoux yie mbuo nyei mienh muoz doic, dongh buangh zuqc baengc, buangh zuqc ging-borqc nyei mienh muoz doic oc. Ziouv Tin-Hungh aac, weic zuqc meih oix hingh jiex, meih oix mbaix yie nyei yietc zungv win-wangv nyei kamx-bui. Meih ganh oix tengx jaauv siouc, meih ganh oix tengx liuc leiz. Maiv gunv haaix dauh dongh benx win-wangv, maiv gunv benx baengc, maiv gunv benx haaix nyungc dongh haih hoic mbuo nyei ziangh maengc, Ziouv ganh oix jaauv win, Ziouv ganh oix tengx liuc leiz, oix mborqv orqv mienh nyei nyaah nauv. Naaiv se Ziouv ganh liuc leiz. Weic naaiv, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo zorqv yietc zungv nyei baengc, yietc zungv nyei nyauv sic, yietc zungv nyei win-wangv fungx bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh ganh liuc leiz, bun Tin-Hungh ganh tengx hnangv Ndaawitv Hungh nor, ninh duqv fungx nzengc ninh nyei win-wangv, fungx nzengc ninh nyei hnyouv gan Tin-Hungh liuz, bun Tin-Hungh ganh tengx liuc leiz ninh nyei jauv, dongh benx win-wangv caux ninh nyei. Maaih haaix dauh dongh oix hoic ninh nyei maengc, ninh fungx bun Ziouv ganh tengx liuc leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, fih hnangv nyei, yie mbuo oix zuotc Ging-Sou nyei nyungc, yaac oix fih hnangv nyei fungx nzengc dongh ndau wuov la'nyauv fai dongh haaix dauh benx win-wangv yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, fungx bun Ziouv ganh tengx liuc leiz. Weic zuqc Ziouv ganh laengz gorngv, njoux en se yiem Ziouv daaih. Singx Nzung Sou da'3 zaang da'8 yiemc gorngv, njoux en se yiem Ziouv daaih. Tov ceix fuqv bun meih nyei baeqc fingx. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yaac njoux yie mbuo lungh ndiev mienh, njoux yie mbuo ih hnoi dongh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, ih hnoi dongh buangh zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, ih hnoi dongh buangh zuqc baengc hoic nyei mienh muoz. Njoux en se yiem Ziouv daaih. Tin-Hungh ganh oix njoux maiv daan lingh wuonh nyei jauv hnangv, Ziouv ganh oix tengx korv-lienh yie mbuo yiem naaiv baamh gen dongh haih leih ndutv hiuang orqv wuov dauh Saadaan, haih leih ndutv baengc nyei jauv, haih maaih qaqv hingh jiex Saadaan caux zuiz, weic zuqc njoux en se yiem Ziouv daaih. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih oix zuqc kaux yaac bangc Ziouv Tin-Hungh hnangv. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie daux gaux, yie jouh meih weic zuqc meih ganh benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Meih ganh nduqc dauh hnangv dongh haih njoux yie mbuo, dongh haih tengx yie mbuo Iu-Mienh, haih tengx dauh dauh mienh muoz, dongh yiem naaiv lungh ndiev duqv Tin-Hungh nyei en, duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Tov ceix fuqv yietc zungv bun yie mbuo haih kaux wuonv Ging-Sou nyei waac. Hnangv Ndaawitv Hungh nor, lungh ndorm jouh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh se dongh ninh nyei njoux en. Weic naaiv, Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic ih hnoi lungh ndorm nziouv, bun dauh dauh duqv souv wuonv, maiv gamh nziex, maiv gunv maaih win-wangv waanc-waanc dauh weih gormx, yaac maiv gamh nziex weic zuqc njoux en se yiem Ziouv daaih. Ziouv aac, tov meih korv-lienh yaac ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz oc, bun ninh mbuo nanv wuonv Ziouv Ging-Sou nyei waac, maiv tuix bouh, yaac henv faaux, wuonv faaux, jorm hnyouv faaux, sienx wuonv faaux yiem ninh mbuo nyei maengc. Yaac daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ziux goux ih hnoi bun mouz laanh mienh nyei maengc maaih Ziouv nyei baengh orn, maaih Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yaac dorh ninh mbuo nyei maengc oc. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh zorqv yietc zungv mienh muoz-doic jiu bun Ziouv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, caux Naa^saa^letv.